Produto, ó. Tá, mulher, tá dando uma pra você dar. Mano, Hadi, hadi. Mata, poder migo. Poder migo, maha. Bo, ahuku. Nasira mhana, siwa pere ba. Ore wa hoi rada. Taxi é Zé, é semana ba. Hadi pra mãe. Ha, dön, dön, dön. Ha. Taha mera sa, no. No. Taha mera sa. Eita! Eita, zare.